Para pelatih, pembina, pendamping, dan pendidik Paskibraka. Alaihi wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangannya ke depan semua. Ya, maju ke atas, sukses, lempar ke atas. Nyambung, nyambung semua, nyambung, nyambung. Allahumma shalli ala Muhammad. Paskibraka. Sukses! Kilometer. Iya, 7 kilometer. Kilo. Stabil pemainnya. Iya. Itu kereta pampar, abang. Iya. Kepada Sang Merah Putih, hormat bendera! Indonesia Raya, Bu. Bendera naik harus berdiri, Bu. Tegak! Jalan! Adakah Paskibraka di matamu?